Sunna mancaji tanrang assijancingeng. Wettunna 99 taung umuru'na Abram, engkasi Puangnge mappitangngi alena nappa makkeda, "Iyya'na Allataala Pommakuwasae. Accuerika' matteru sibawa ajja mupegau'i anu majae. Maelo'ka' mebbu assijancingeng sibawa iko, na upamega toi matu ana' eppomu." Purairo suju'ni Abram no ku tanae. Nappa makkedasi Puang Allataala, "Iyanae assijancingekku sibawa iko, iyanaritu pancajiko matu ambo'na mega bangsa. Narimakkuannanaro tenniana Abram asemmu, iyakiya Ibrahim. Upamega ladde'i matu ana' eppomu. Upancajiko mega bangsa, na mega to matu arung pole ku ana' eppomu. Upakkasse'i assijancingekku sibawa iko, makkutoparo ku ana' eppomu. Kuammengngi mancajiwi seddi assijancingeng lettu' mannennungeng. Namancajika' Allataalamu sibawa Allataalana ana' eppomu. Iya tanae, iyanaritu sininna tana Kanaan, iya monroiye makkekkuangnge mancaji to pole-pole, walekko matu sibawa ana' eppomu, mancaji appunnangenna lettu' mannennungeng, mancaji tokka Allataalana." Makkeda toi Puang Allataala ku Ibrahim, "Naiko akkatenning masse'i assijancingekku, makkutoro ana' eppomu massossoreng. Iyanae tanrang assijancingekku, iya welorengnge muakkatenning. Iyanaritu sininna urane maelo'pa isunna'. Mappammula makkekkuangnge, narekko engka ana' urane nappa jaji, iya 8 esso umuru'na maelo'pa isunna'. Makkutoparo sininna ata urane iya jajie ku bolamu, iyare'ga iya mellie, maelo' topa isunna'. Kuammengngi mannennungengngi tanrang assijancingekku ku watakkalemu. Iyakiya urane iya de'e narisunna', wunoi matu, kuammengngi lennye'i pole kolle'mu, nasaba' de' naturusiwi assijancingekku." Purairo makkedasi Puang Allataala ku Ibrahim, "Iyaro benemu ajjana muasengngi Sarai, iyakiya alenni aseng Sara. Ubarakkakiwi, na alena matu nalalengi nawalekko seddi ana' urane. Ubarakkakiwi, naupancajiwi matu indo'na mega bangsa, na mega to matu arung pole ku ana' eppona." Suju'si Ibrahim nappa macawa sibawa makkeda ri laleng atinna, "Wedding mupaga engka ana'na tauwe narekko 100-ni taung umuru'na? Wedding mupaga jajiang ana' Sara, na 90-ni taung umuru'na?" Nappa makkedai Ibrahim ku Puang Allataala, "E Puang, narekko wedding mui Ismail na tabarakkaki." Iyakiya mappebalisi Puang Allataala makkeda, "De', sitongenna iyaro benemu Sara, jajiangngi matu seddi ana' urane, namualengngi aseng Ishak. Nasaba' maeloka' patterui assijancingekku ku alena, makkutoparo ana' eppona lettu' mannennungeng. Iyaro parellaummu passalenna Ismail, purani wengkalinga. Ubarakkaki matoi matu iyaro Ismail, sibawa upamegaiwi ana' eppona. Jajiangngi matu 12 arung, naupancajiwi bangsa maloppo. Iyakiya iyaro assijancingekku upatterui matu ku Ishak, ana'mu iya najajiangnge Sara tau pemeng pada-pada iyae wettue." Nainappa isalaini Ibrahim ku Puang Allataala. Purairo iya matoro essoe, iollini Ismail ku Ibrahim. Naolli manettoni ata uranena iya jajie ku bolana, makkutoparo iya nallie, nappa nasunna', pada-pada iya purae napoada Puang Allataala. Iyaro umuru'na Ibrahim wettunna isunna' 99 taung. Na iyatosi Ismail 13 taung umuru'na wettunna isunna'. Jaji makkuniro lao-laona naisunna'i Ibrahim sibawa ana'na ri lalenna siessoe. Massama manettoi sininna ata uranena.